ครับ ก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ ก่อนตี้ต้านจะไปเขียนนั่นน่ะ ขอหื้อไปอ่าน หัดอ่านหื้อมันคล่องเหียก่อนนะครับ เพราะว่าก๋านเขียนน่ะมันยากนะครับ เพราะว่าเฮาบ่เกยฮู้เกยหันเนี่ย มันนั่งสะกดเขียนเลยนี่มันเขียนบ่ออกนะครับ มันจะเขียนผิดๆถูกๆนะครับ หื้ออ่านหื้อมันคล่อง เอาหื้อหันหื้อพ่องแล้วว่าอันเปิ้นเขียนจาใดนะครับ เอาเฮาก็จ๋ำไว้นะครับ แล้วเฮาก็ไปเขียนต่อนะครับ วันนี้เฮามาหัดอ่านภาษาล้านนาตี้เขียนในรูปแบบของกลอนแปดของภาคกลางนะครับ กลอนแปดตลาดนะครับ ของสุนทรภู่นะครับ เฮามาเขียนเป๋นกำเมืองนะครับ เฮามาอ่านดูเลย เฮาลองมาอ่านดูนะครับ วันนี้นะครับ หัดอ่านก่อนนะครับ งานนะครับ เห็นไหม งานปี๋นี้นะครับ งานปี๋นี้นะ อันนี้ตั๋ว เปิ้นเอาลอ ไอ้ละ ลอลิงเนี่ยมาก้ำไว้เฉยๆนะครับ เห็นไหม อ่านว่าปี๋นะครับ ตั๋วปะนะครับ อ่านว่าปี๋นะครับ งานปี๋นี้นะครับ จัดนะครับ จัดใหญ่ ตั๋วญะนะครับ ตั๋วญะมันมาใส่ มันมาก้ำกับตั๋วไอ้หะ ไอ้ตั๋วหะเนี่ยมันก็เป๋นตั๋วญะนะครับ ตั๋วญะก็อ่านว่าใหญ่นะครับ เนี่ย เปิ้นใจ๊กั๋นมาตั้งโบราณนะครับ เสียงล้านนามันต้องใหญ่นะครับ บ่ใจ้ใหญ่นะครับ ต้านอย่าไปเอาเขียนเป๋น เอาใหญ่ไทยมาเขียนเป๋นใหญ่เมือง มันบ่ใจ้นะครับ จัดใหญ่นะครับ อันนี้ตั๋วกะละโฮงนะครับ อ่านเป๋นเสียงคอตั๋วเดียวนะครับ บ่ใจ้ใคร่นะครับ เห็นไหม อ่านว่าใคร่นะครับ ใคร่ขอเจิญนะครับ ใคร่ นะครับ อันนี้ตั๋ว อย นะครับ ตั๋วยะนะครับ อ่านว่ายานะครับ เห็นไหม ตั๋วยอยักษ์ไทยมันจะเขียนเป๋นตั๋วยะหางยาวเนี่ยนะครับ ถ้าเป๋นยอยักษ์เมืองล้านนามันเป๋นตั๋วญะนะครับ เดี๋ยวเฮาจะไปเจอนะครับ อย่ามัวเพลินนะครับ เห็นไหม เพลินนะครับ มันพอ ถ้าเป๋นภาษาไทยมัน ภาษาไทยมันเพลิดเพลินนะครับ เพลิดเพลินนะครับ มันลั่นลิ้นนะครับ มัน ภาษาเหนือมันต้องลั่นลิ้นครับ อย่ามัวเพลินนะครับ ไถ่ถูนะครับ อยู่นะครับ เห็นไหม อยู่อย่าอย่างอยากนะครับ เสียงออกยะ ยอยักษ์ไทยนะครับ อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้านนะครับ มาไหว้สาพญาพรหมนะครับ เห็นไหม พรหมเนี่ย เห็นไหม พรหมเนี่ย เปิ้นเอาตั๋วมะนะครับ มาสะกดนะครับ มา เห็นไหม มันเป๋นกำบาลีมาก่อนนะครับ พรหมหมะ พรหมหมะ เปิ้นก็เลยเอาตั๋วมะมา บ่ใจ้ไอ้ตั๋วหะซ้อนมะนะครับ เห็นไหม มันซ้อนกั๋นก็จริงนะครับ แต่มันเป๋นตั๋วมะนะครับ มะสะกดเนี่ยเป๋นพรหม พรหมหมะ พญาพรหม ก้ม อันนี้มันก้นนะครับ ก้มนะครับ ก้มมันต้อง โทษที โทษที เอามาแก้กั๋นเลยนะครับ เอามาแก้กั๋นเลยนะครับ ก้มนะครับ ก้มมันต้องตั๋ว มันต้องตั๋วมะนะครับ อันนั้นมันก้นนะครับ มัน ขอโทษครับ มันเขียนผิดนะครับ ได้มาก้มนะครับ ก้มไหว้ ก้ม ไหว้วานนะครับ พญาพรหม ก้มไหว้วานนะครับ ก้มไหว้วาน ป้อครูนะครับ บ่ใจ้ ตั๋วกะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ ตั๋วคะนะครับ ป้อครูเก๊านะครับ อันนี้มันตั๋วละนี่เปิ้นเอามาก้ำไว้ เฉยๆนะครับ ต้องอ่านก็แค่ตั๋วบนนี่มันตั๋วกะนะครับ ก็อ่านเป๋นเก๊านะครับ เสียงตีนะครับ เปิ้นมาก้ำไว้เฉยๆนะ ป้อครูเก๊านะครับ ในต๋ำนานตี้ผ่านมา เห็นไหม ในต๋ำนานตี้ผ่านมา ข้าวนะครับ มันตั๋วกะละโฮงเนี่ยต้องอ่านเป๋นเสียงคอนะครับ เสียงคะนะครับ ต๋ามหลักของภาษาล้านนา กะ คะ กะ คะ งะนะครับ มันกะตั๋วตี้สี่นะครับ ตั๋วกะตั๋วตี้สามนะครับ ตั๋วคะตั๋วตี้สี่นะครับ มาเมื่อเขียนเอาตั๋วตี้สามใส่ละโฮง หื้ออ่านเป๋นตั๋วตี้สี่นั่น ตั๋วคะนะครับ อ่านว่าค่าวนะครับ ค่าวสี่บทนะครับ สี่บทนะ เขียนไว้ ใจ๊แบบสอน อันนี้มันเป๋นกำ มันมั่วบาลีสันสกฤตพวกนั้นมันมานะครับ ฉันตะลักษณ์นะครับ เฮาก็เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ ฉันตะนะครับ ตั๋วนะซ้อนตะนะครับ หันก่อ ฉันตะลักษณ์นะครับ อัน ถ้ามีซ้อนนี่ มันก็น่าจะมาจากบาลีนะครับ ลักษณ์นี่มันบ่แน่ใจ๋นะครับ ว่ามันเป๋นไอ้ภาษาสันสกฤตหรือเปล่านะครับ มันอย่างเอี้ย มันบ่ใจ้ซ้อน ไอ้แบบ มันบ่ใจ้ซ้อนใน ในบาลีนะครับ หันก่อ มันเป๋นลักษณะกั๋นอย่างอี้นะครับ ฉันตะลักษณ์นะครับ มันก็เป๋นกำผสมผสานกั๋นนะครับ แน่นอน มาเจอแล้วครับ ตั๋วญะนะครับ หันก่อ ย้อนนะครับ หันก่อ ย้อนนะฮะ ตั๋วญะเนี่ยมันออกเสียงยอยักษ์ล้านนานะครับ ยอยักษ์เมืองนะครับ ย้อน กุน ก้านะครับ มันตั๋วก้านะครับ อ่านว่ากุนนะครับ บ่ใจ้คุณค่านะครับ บ่ใจ้คุณค่านะครับ กุนก้านะครับ อ่านว่ากุนก้า อันนี้มันกะละโฮงแหมเล่า อ่านเป๋นคอนะ ค่าว อันนี้นะครับ บัวลานนะครับ หันก่อ เปิ้นนิยมเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ ในสมัย โบราณนะครับ ในสมัย อันภาษามาจากกำบาลีนั่นมันโปละนานะครับ โปละนานะครับ มันอ่านกำบาลีแต๊ๆ นั่นเปิ้นโปละนานะครับ มันก็ คนไทยเปิ้นก็ เปิ้นเอามาใจ๊กำว่าโบราณนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้น เปิ้นนิยมในสมัยนั้นนะ สมัยก่อนเมื่อ 100 200 300 ปี๋ไปแล้ว เปิ้นเขียนว่าบัวลานนะครับ มันก็เลยเขียนไปต๋ามเปิ้นนะครับ บัวลานนะครับ ของแต๊นะครับ ของแต๊ เผยแผ่มานะครับ เผยแผ่มา จ้วย ฮักษานะ อันนี้มันเป๋นฮักษา หันก่อ มันคงบ่ใจ้บาลีแล้วครับ มันจะเป๋นสันสกฤตนะครับ เพราะว่ามันกะซ้อนสะ หันก่อ กะซ้อนสะนะ มันจะเป๋นภาษาสันสกฤต มัน บ่าเดี่ยวนี้มันก๋ายมาเป๋นภาษาเมืองแล้วนะครับ ภาษาล้านนาแล้วนะครับ มันก็จะต้องออกเสียงเป๋นฮอนะครับ ถ้าเป๋นตั๋วละนะ ตี้มันเป๋นเสียงบาลีนะ หื้อออกเสียงลอนะครับ หันก่อ อันนี้มันเป๋นภาษาล้านนาแล้ว มาใจ๊เป๋นภาษาล้านนาแล้ว ยืมเปิ้นมานะครับ ฮักษานะครับ จ้วยฮักษา กั๋นเน่อเจ้า เสียงโทพิเศษนะครับ กั๋นเน่อเจ้า อย่าเผา ไฟนะครับ ก็เอาเก็บไว้บ้องหน้า จะไปเอาเผาไฟกั๋นหมดนะครับ อย่านะครับ เผาไฟนะ อ้าว มาอ่านรวดๆ ดูนะครับ งานปี๋นี้จัดใหญ่ใค่ขอเจิญ อย่ามัวเพลิน ไป ไถ่ถูอยู่กับบ้าน มาไหว้สาพญาพรหม ก้มไหว้วาน ป้อคูเก๊าในต๋ำนานตี้ผ่านมา ค่าวสี่บท เขียนไว้ ใจ๊แบบสอน ฉันตะลักษณ์แน่นอน ย้อนกุนก้า ค่าวบัวลานของแต๊ เผยแผ่มา จ้วย ฮักษากั๋นเน่อเจ้า อย่าเผาไฟนะครับ ท่านก็เอาลองไปหัดอ่านนะครับ ก่อนตี้ท่านจะไปเขียนนะครับ ขอหื้ออ่านหื้อมันถูกแล้วก็จ๋ำไว้นะครับ เปิ้นว่าเขียนอย่างใดก็ท่านก็เอาไปเขียนกั๋นจะนั้นนะครับ ขอหื้อจ้วยกั๋นสืบสานนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ